Waamma diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiini yaade dabbechinoot, Kafi Televizhiini yaadoochi gooroch qannitaaninno yecha giddetoone. Haane no yaabe Mihret Maami yago geddemtaane ciirooch beddaana gallaame gooro. Haaneena waano beshemmo. Nam buneeye xuritti neertoon wushooch qoodeech kuxinaoon tookki shuune bi beemon Bongi Katame Qeejje Poolise koore kexo aarichite. Ceelle macooch shagaani bunoon maci beet kuxinaooch meqqeqqo qaammotino malletete. Habtaamu Woldesillaase. Bongi Katame Qeejje goyo kitaamte quyoona ibaaree koore kexooch bunoona shaahe shaawujje shuune yungurooch doono Girma Takkino adoona tookki bo geddit yaagoona shafiroon quyaane kaattoona bune toommooch gabaate beete bo toonoon malletetone. Ebi buno tikkiloona macaani bune toonoone. Illa binno ciinnemmona kashaani bunoone maceeto. Illa kashaani buno maceete. Ebi shaahe shuuno shuune beeshaayochena kashaani bune maco woye shamaxxaxo ooyo ikkooch kammaro. Daakkoona wotta meeri buusho gette beet bune noowa moone. Ebi shaahe bunoon maci ooyi i shuukki bi ichi baahile meqesheroona woye bottoona tuneba, xaqqoona tuneba yiikke i gabiyooch geddi bimmona illa min ariyaani naggaadeno kemete. ቡና ጥራት ችግርን ያመጣል። Bune xurittinoon quyaani buno bi iche dane. Gooro beda macaane buno ebiyo cikka yuuppe beeti buno ashi wittine toommo ciritoon deewehe dabbimmi shalligoono beshitone shuune qoppechino. Xeeninnetooch, ashi xeeninnetooch kaansero i beet biyon bire beeto. Illa bi mooche buno mace i shuukki i gabiyooch kichimona no indeno ariyaano kemete. Min buno, kemet buno gufa uche bimona kaansero i beetona barbare biyenao onde begetone. Keejinnoochena ebi shaahe buno macemmona, bune indon illa and ebi bunoon boono maci beet, ebi shaahe buno mace beeto birono gamacaanone, gaayoona mace beet buno. Gaayoona mace beet yuuppe beet buno tune ine arengwaade likkoona bi mace beeto. Ebi arengwaade likkoona yuuppi bimmona keejinne iritoo bi dee beeto amone, atto qaxxaayooch bi faraano mirto bi maanomon bune indo bi shuuqqemmone bi tune beeto. Awuddinnoochena wotta awuddinne iritoon bi dee beeto amone, ebi buno illa qaxxaayooch birono kachi i kachit buneen baach maci i bi shuuqqa bede bootooch shuukki i. Bi kemma bede bootooch, bi kemma bede gooro beda bi kemo gayi gaata, no arso addero aaxxoona kemaache getone. Ani tanaach bi kemmi beeti waagoona, yaach bi kemmi beeti waagoon barbaroone. Ebi shuuni abedo amone, ceelle bunoon maciihe, bi shuukka bede bootooch shuu'iihe, gooroon quye i keeshooch kotiihe, gooroon quye i aata bi kechemmo, aatane bi aaxxiyemmo i beeton, gooro quye i gabiyooch bi kichi gaata, gaawe waagoona kemmi i, biin shaddiyem shuuno giihe getone. Sheeroon quyeet kaattoona maca shuu'aane buno showe uumiyooch tuneba, bi doonooch daachoo koberiyaache iti wulleeno, no guudo bune dane xaa'o bi tunoon bariyoona, meqqeqeti kaattoona gaawaatiyo qaawe emmi mooshoono beshitone. Bune dane xaa'o no tuneti qoodooch, noochi beeti buneen, giishino oogeno tune gaata, xurittino quyeet kaattoonane, maci i nooche yeshoono qaabeto getone. Ebich, yuuppe beet buno wolla wodde hayiboon, wena wodde bune xurittine iritoo bi dee beet qoodooch, ikkinnoochena, wonta gettetommon, buno bi yuuppemmona, bi dambe hini kende beeten. Kendena tookki ini an bi yuuppe beeto geton. Kende geto, waammooch wotta, wocha ata anoche, buno mi shiya beet moone geton. Ebare tookka bi kuchammona, waami natoo buno bi aafiyaane moono, lo bale mooyeno boono biri beet qoodooch, buno nati natoon shiyaache mottuniihe geton. Koore kechi wulleeno doono Imbibel Wondimme wochoone boyitoono malletetone. Sheeroye maachi tuneti mooyo ubba, sheeroona bi echi beeto tunoon. Sheeroye maachi tuneti moo shuuni abedaache beeton, no macho, bergix illa tookka yesha ane no shuuna beeto, qiho shakki beeto machoone, tuneballi, ikkikke digene shappooche timoona. Digene shappooche timoona, tuniyaane kaattooch gii beeti no asheena'o tune gaata, biiche doyi wottoona, boonoshichon sheeroon quyeet kaattoona, boono yaapho tunet mooyon gaacho boonoshin qaawe beeti wochoone ta beshiim. Bongi Katame Qeejje Poolise koore kechi wulleenoon Inspekter Tesfaaye Abbebe bune gaannoon gaache qanna shappo beete bo toonooti tiijjitone. Adooch yechi geta giiti buno gibrinno woy goye kechi uumiyena'o boono dojji beet kaattoona taate sheeroona kechiti bo'oona toonone buno maceeto geto. Buno macee bi gaata ceelle bi qelloona maci geta bune xurittinoona shuukki qiqetenane taate gabiyooch bi kechi beddimo. Ebiye maach and hini maci geta waati buno, wondito ciinit buneena'o sheerooni dabbim kaattoona maceet buneena'o toono. Bune yeeyoo sheeroon quyaane kaattoona qelli asheena'o kexoochi yuubaa bi kichoon tiijjiti hajjiyechino bune doono tuneti macco meqqeggati kaattoona biin gaacheemmooch ceego beshitone. Ebiye wotta buneena'o ammiqqi gillesebo kexooch kice'i beeti bunoon no qihoona no dabbaqqa yecheto yechaan debinno deemmona. Bunoo guttee keejjaa ayinete shaahech buneena'one ni beete. Batti ceelliyaano beete. Giishecho ceello shalligito beete, ceelleto beete. Eboshi bi kaattoona ceello macichi geta. Ohe ceelliyaan beesina'o bi bootoocha budooche nane ceelle boonoti immonane bi maciya beddimo. Ebichoche ebi manne shono ciinnimona sheeroon tiichita asheno kedoochene nalle kechi hajjiyoon kichi ana boshoona ebi bunoon yechaqqa no sheere ore kedoochino deebeto getone. 2017 doyee meeno shooye tiqqe 12nne kime phiiroon daammit doyechina'oche 86 kishooch beddim doyechina'o yuniversiti giijjim daachoon kobeeriyoon Boongi Bishaw Wolde Yohannis 2nne daqqe doyee kexo arichitam. Doyee kexo hagori doye yemeenocho besh daachoon kobeeriyooch konjo mishuune biibee moogettite. Tsiyon Taaddele. 2017 maare naatooch 12nne kime phiiroon daammit 270 doyechina'o daggooche 217 tunemmina'o kotechoona rimidiyaloona yuniversitiich gimee daachoon deewo boono hakkoon Bishaw Wolde Yohannis 2nne daqqe doyee kechi hiille wulleeno Doonu Taqwame Taaddesi biriitonem. 1700ye dambaa doyechina'o shin koberaa anooche doyaa dojje shuunoon shuuneton. Ebin illa ciinnimona illa yixinocheti 12no beddaa beton. Doye xurittinon quyet gommona doyaa dojjoon dojjitone getone. Ebiche nooche gaawe daacho deewit na'o, wey kimooche kimo shaaddet na'o beetete, kimooche kimoochota gaawe daacho deewane na'o shaaddaano echetete getone. Ebiyolla boono shaphoon ciini resh beteley 9nne kimooch wodde doyecho diihite. 10nooch 11nooch na beteley 9nochen latimo qaawimo aamme doye xurittino gaaweto bi ammemoch 9nne kimon gaawchi esho qaawi gaawcha no ishi gaata. 10nocho xiratona wey xurittino namme 11nocho 12nocho ammi no yelliyache getone 12nne kimo. Qidaamooche tiijii nooche beeti uuche doye kaalle gooro qidaamono daakkii nooche doyaa dojje shuuno gaawcha dojjiteete. Ebich ebi doye ishoona gaawe daacho deewetono getone shaahiyoochena ini 2017 maare naatooch 12no. Hini yuniversitiich gimi yaamona 270 doyechina'o kobereteete. Wey fatano daamiteete getone, 270chenooche shaahiyoochena 117na qaxitona yuniversiti phiiroonoche besheteete getone. 100ta rimedaalo giite getone, ubba 270che 217 doyechina'o yuniversiti giiteete. Ebiyo 100 rimedaalone, 117 wotta qaxitona yuniversiti gii and boono amme yuniversitiin ceego ellene boono beeto getano, ebiyo olla no tune bon. Boongi katama astedadero tuneba, zoono tuneba, woraafo tuneba no doye kexooch waatane ashwallone bulliyona wa'i boonoshi degoonane. Hiille wulleeno Doonu Taqwami daakkoona eb daacho kobeeremooch gamani qiicco giibee yagito tunon biriitonem. No ane illa diite gette beto aabbe aamme kexooch yegetone. Ebich bulliyona no ane 100 persento no annooba no yaamit yaamoye beshoon doyechina'o giitete getone, ebiyo no doye kechi dojjechina'on. No doye kechi koocena'o ubbiyona doye kechi no maccoon bulla oogicha galletone getone, zabenyoche tiijii nooche wey qiddechona yeshii nooche echona shodiyona ikkottaan no shuunet daachone getone, no korjete geto 4 saato beddaa qechone doyecho waa shemmiye, adaariyo tuneba. Medebenya tamaariyo tuneba waa inooche shemmo akkiyete. Ebono shemme beet daachone ebi waato, ebiyo bulli asheena'ochi degoone getone. Xirocha doye kexo yechet doye naatona beshe daacho kobeeremooch konjoon immona shuune biibee moono arichitone. Hini eb daachoon 2018 maare naatooch deewooch bulliyona no doye kechi asho battune anommon. Katama astedadero tuneba, zoone astedadero tuneba, bulliyona no doye kechi maccena'ona tookkaa kishaa baataa anooche kuphiyaa no doye shigaata 2018 maare naatooch 2017 maare naatooch no doye daachoon aro beshoon deewooch kuphaa no shuunaa beto tunoona, ikkikke kaallo doyecho waane no bekke beto, no ariyaa beto dojjechina'ochi, ikkikke kaallo maaberaawi iritto, wey biiyoona tuno akkiye, eefoona tuno akkiye, ikkikke doye wonjeena'o bekketete, bekketina'o notta no bi keeremoch maaco kotiito no getona. Ikke asho biiyoona keyo akkiye, kechi ashi irittoona, baqqa tunet irittoona keyo akkiye, ebi doye wonjo bekke ebina boono keeremoch dojjechooch maro kotiito no getone. Ebich maroona yeshita, doyecho waane ikkikke anotii bet na'o, bergit aaf kechit mo allone tunabane, wonta gettet shalligoona michii bet doye kaalle gooro, wey doye wonjo beete, ebinooche bi keeremooch no maaco no immet mooyo beete. Doye shuunoon daachicho tuniye qanna, taatecho tuniyaan kooceno geddii beeti dego kuphe dabbo qaammo tunoon Goobi dubbiye doye kore kexo arichitam. Kore kexo UNICEFona Seqoxi mashaame koocena'oche daneti 244,000 dambe shallem gatech barbare qiiceena'on dubbiyooch danebeet doye kexena'och shakkiyo hakketo tuno getteete dubbiye taate danemoshooche danetanon Taaddese Wolde Senbet. Gobi dubbiye doye kore kechi wulleno dono Asrat Shifari dege imade shafirocha bogeti sommon dubbiyoch danebet taatecho tuniyan koche na'o immibeti dego doye shunon daachecho tuniyoch ooge henechone. UNICEFna seqoxi mashame koche na'ochi degoch danet 237,846 birona shallem qiice na'o dubbiyoch danebet doye kexe na'och dego gite. UNICEF getteti koco 177,846 birona shallem nallefe doyechina'ochi kotona kore gabbero. Ebomono seqoxi mashamo getteti koco shabe humona shallem xalletine quye qiice na'on dego geddetete. Degona danet qiice na'o uche doye kexina'och qoodeto tunemmona doye kexina'o danet degon shalliget shuune toommoch bono hechemmoch shalligichit dubbiye doye kore kechi wulleno dono Asrat Shifari degon immit koce na'ona ibaret kuxina'o bullicho bo galleton gidditone. Imade shafiroch danet dubbiye doye kore kechi yame qannaye qoppechinona projektechi ashiganne fokaleno dono Shibbiru Alemayo bo qodona degechin denabo nallefena'o mashamit xa'ocha bono doyemmona doye madoch bet qodeyon kuphiyoch tunono biritone. Kantibe xootto barbare iritenon biishoch waati shuune hiinone getona Boon kateme qeejje xootte kossayina'o gettitete. Xootto keellawu duucho guttomaara shimitte maarenati bi heyona awudde kossayina'ochi kobere toommoch maaco bi besho malletete kateme qeejje taate dene mooshoche danet haanon Fitsum Teshoomi. Kantibe xootto maccechi iberciinona gallaame qeejje iritena'on tatoona beegona maaco imon gaboo tuniyona koceet gaace gattone. Ebina goori goorona ibaare gaaco kuphiyona qaxiriyoch taato koonjo immi shuune beeno danehe. Boon katame qeejje kantibe xootto ebichi shaahona koce i gaaco imon biikoto arche. Taajjo ichet mooshena'o daggooche ikkoch mooshon xaa'och bedda hamona mooshoch wochon imo hakketo tunon Boon katame qeejje qanne kech shuune shaaddechino doono Barakat Wold gettitino tunemmona mooshechina'o xoottoch danona xiishitet. Ebi taajjona awuddo yagit mooshena'ona shiritte andire mooshena'on ciinoch xootto giito tunemmona xoottocha qannaye kechi gommi mooshona kere xaa'e moosho ebomono enterprizona koce i eretton danona kemmi xaa'o ima shuune toommoch danabet ikkechi moosho bekketo tunemmona giddet mooshe toommoch qannaye kexo koceti komitena'ona tookki xaa'och bedda kindi qihon phirona qihon yechi wotto biret. Mooshena'o wodde aabon barbare koore kexina'och hamona wochon daniyachone boono it mooshena'o wochon boono danemmoch kobere yechi toommoch boono beemon gettit Boongi katame qeejje kantibenona kantibe xootte kichechino doono Asmaamaw Addem kantibe xootto bi koceetoye haach wodde ashena'ochi gallaami qeejje echina'o wocho danetino tunono gettone. Nalle kexona yechet mooshena'o, taakse mooshena'ona poolisona sheere boochona boono yechet mooshena'oye bara gallami qeejje iritena'o goore xephona kobariyona mooshena'o boono bekkemmoch wochon beshitone. Ichet maacona emiritina'o boono tunon birit genne Ruqiya Muhammad, Kadijina Sofiya Muhammad, ebomono genne Amina Muhammad, guttoma shabatte maarena toche kotti boono moosho wocho daniyano yagiton and boono danona emiritina'o tunono gettete. Ebina kantibe xootto gallame qeejje iriton biishoch koceto bi tunono xiishitino tunono gettete. Tophiye teephe yeeyyona bi qellon hakkit showe tunetana getona goye phirechino Professor Firew Mekbib in gettitone. Tophiye goye gatte yeeyyon dicoch maayi busharetinon xiishim shuune na'o gawaata bi beemo gettete Tophiye Broadcast Corporetoch danet hanon qoccito gaawe dabbi mumon giddemone. Tophiye goye shuunona yeeyyitinon dici maayi busharetinon xiishiyoch hakkimmi shuunon gawaati beeto tuno birete. Ebiyo magge beechina'ochi ikkonomi iqqoon shittetona alle shuune toommochi shuurarkona gochechina'on daggit uumiyoon xiishiyochi tunoon gujje ministereno Dokter Abiy Ahmed biritoni. Ebi shallige xephona beshetinatina'oba teephe uumiye shuune toommochi giiti qiicco daachecho tuneti. Andi goorochi Tophiye nateti teephe yeeyyo kejjeballa be miiliyene kuntaalochi bi shagon goye ministere qiho bekki. Shimte natinoye af aache miiliyone kuntaaloye dechi bi tuno xiisheti. Yeeyye dico showe maachi showoche bi gijjesh teepho showe maaci uumiyoona qeroochi hakeyoye besheta maachi showochi daachiyo hakkeeto tuno getteeti. Goye phire ariyachi Professor Firew Mekbib moosheechi toommochi Tophiye raadiyona tokki bo geddit yagona taate degona ukreena'ochi kuphittinona ebomono bocce uumiyoon gamichona teephe yeeyye toommochi danet daacho ooge heenoon kaachitone itoni. Gochi qeechinochi beellitino kilaasterona uumiyo daakko phire shuunocho tuneba teephe yeeyye dicci toommoch ooge qoodoon kechite iti Professor Firew. Ebicho andi Tophiye teephe yeeyyoona uummeti showe tuno hakkitane getona biritoni. Tophiye teephe yeeyye toommoch bi koberiti daacho Afrikech maayi bushaartino xiishiyoch haniye tuno bi hakkemmoch bekkimmi tunoon phire ariyechino malletetoni. Tophiye goyoch mashaamiti showene iti Professor Firew showen Afrikech maayi xaa'e tuniyo hakkemmi tunono biritoni. Ebi daacho woyemmoch teephe toommoch bekketi qeecco barbare maayina'o toommoch bekkiyona showe biich beeti boccona uumiye iqqoon gaacho biin qaawuye itoni. Gubbichi Tophiye goyona yeeyyo maace beeto bocconan ye ite phirechino ebicho gaannecho biich beeti mashaamiti hindoon gaachona shuuno qaawummo tunoon shalligichitoni. Ebi tunemmona magge maccena'ona goye uumiyo qaawe toommona shaaddehe itone. Uumiyecho bi uumiyemmochi degoye besheta kema kemmi toommochi kaamona ibaariyona yeeyyena'ochi gatiyo tooqqemmochi hallo qaawuhe itoni. Tophiye goye yeeyye dico phire shuunoch heeno ooget tunoon biriyona anach beddaha 1600 dambe maayi yareena'on bariita gawukkete getona biritoni. Tunebaani ebi phire daacho ubba gochecho waan shakkiye toommoch shappo beemon malletona dabbimmoch ebin tacho qaawu betona goore goye teknoloje phireena'on diciyo qaawummo tunoon biritone getona EBC hanikkete. Oogeet no ade dabbechinot gooroch no qannet haninotush dabbitno shaahete hanino yaababe Mihret Maam yego geddetechis no ade qanneno tokki gallame gooro.